เรียนพานเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ เนี่ย ทักทายเสาร์วันที่ 14 ตุลาคม 2568 นะ งานกฐินก็ผ่านไปวัดหนึ่งละ ก็ยังอยู่สามวัดในสาขา มันก็เป็นกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดกันมาละ เกี่ยวกับวัด โดยเฉพาะพระชีอยู่ในวัด ก็สนับสนุนกัน ส่งเสริมกัน นะ ว่าอันใดมันถูกต้อง แล้วก็ซอยกันเฮ็ด คือว่าหั่นล่ะ เฮ็ดด้วยความเข้าใจ เฮ็ดด้วยปัญญา นะ ด้วยความฉลาด ก็สิได้ประโยชน์หลาย เฮ็ดด้วยความบ่เข้าใจ มันก็บ่เกิดสิ่งที่ก่อให้ได้เห็นนะ ได้สัมผัสกับสิ่งที่มันเป็นความจริงตามคำสอนพุทธเจ้า มีแม่นว่าคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัด เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา นั่นมันสิฉลาดกู้คนได้ ตกนรกก็มีได้ ว่าเป็นพระคือเทวทัตก็ยังตกนรก มันก็มีทุกยุคทุกสมัยนะ มีพระดีพระบ่ดี โยมดีโยมบ่ดี มันบ่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ชาติ นะ ภาษานั้นภาษานี้ดอก อันนี้ก็เว้าดุอยู่ มันเกี่ยวกับความเห็นเจ้าของในจิต ที่เข้ามาเรียนรู้คำสอนพุทธเจ้าแล้วเกิดความเข้าใจแนวใด มันเกี่ยวกับพระอันนั้นสายนั้นสายนี้ มันบ่เกี่ยวได้ นะ บางทีมันยึดเด้ เห็นบ่ คนเฮามันยึด มัน ศรัทธาหลวงปู่นั้นหลวงตานี้ แต่ศรัทธาแล้วมันก่อให้เกิดเฮา ปัญญาเฮามันมีอยู่บ่ ว่าเฮาเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่บ่ หั้นนะ เนี่ย คนนี่บ่ขึ้นตรงหั้นนะ บ่ขึ้นตรงต่อคำสอนพุทธเจ้า ก็เลยไปถือเอาบุคคลก็ได้ ศรัทธาบุคคลนั้น ศรัทธาบุคคลนี้ ทั้งที่ก็เป็นพระบวชมานำกันนั่นล่ะ นะ แต่ว่าศรัทธาคือว่าหั่นล่ะ เพราะว่ามันก็เน้นอยู่ศรัทธา ต้องมีปัญญา ต้องมีความเข้าใจ ที่สิพาให้เฮาเนี่ย เฮ็ดอิหยังก็เกิดประโยชน์หั้นนะ เฮ็ดบุญก็ได้บุญอีหลี มีแต่แม่นเฮ็ดบุญแล้วแฝงมาด้วยบาป นะ เฮ็ดบุญฆ่าสัตว์เนี่ยนี่ เฮ็ดบุญ จ้างหมอลำเนี่ยนี่ ว่าเอาบุญมาอ้าง แต่ว่าเฮ็ดบาป มันก็มีแม่นบุญล่ะ ต้องเข้าใจบุญ เห็นบ่ บุญก็คืออีหยังล่ะ คือการทำจิตให้สงบ ละกิเลสความตระหนี่ถี่เหนียว การให้ทาน ชนะความขี้เหนียวได้ในจิตใจเจ้าของนั่นล่ะ ถ้ามาเฮาสังเกตดีๆ มันก็คือการละกิเลส การภาวนานั่นแหละ เดี๋ยวนี้เฮาบ่ศึกษานะ มันก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นการภาวนาเด้อ การให้ทานเนี่ย มีแต่ว่าทำบุญทำทานก็ว่าสิได้บุญคืน สิได้ความสุข จากอานิสงส์การทำบุญทำทานนี้ จงดลบันดาลให้ข้าน้อยประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ไอ้นี่ผู้รวยผู้ดี รู้ดี มันเผื่อขอได้มันก็ได้กันเบิดกู้คนแล้ว มาขอพระพุทธเจ้าได้ก็ได้กันเบิดแหละ แม่นบ่ บ่ต้องจนกันแล้ว มีแต่ความสุขกันเบิดแหละ นี่แหละบ่ศึกษา มันก็เลยบ่เข้าใจเหตุว่าต้นตอที่เป็นทุกข์ ต้นตอที่เผชิญกับความสุขคือกันนั่นล่ะ มันก็คือกับ เหตุที่เฮาสร้าง มันคือกรรม เนี่ย มันก็วนอยู่ในนี้ล่ะ สัตว์โลกนะ ก็วนกับสุขกับทุกข์ แต่ผู้ฉลาดแล้วเพิ่นจั่งมาเรียนรู้นะ คำสอนผู้ฉลาดผู้รู้ก็คือพระพุทธเจ้า แม่นบ่ ผู้บ่มีกิเลส เนี่ย ที่เฮาสวดทำวัตรแปลกันนี่ล่ะ ไหว้พระ ก็นอบน้อมต่อพระรัตนตรัยนี่ล่ะ ระลึกถึงพระคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธ กราบพระพุทธรูป ก็เพื่อระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า พุทธรูปก็คือตัวแทนพระพุทธเจ้าเนาะ เอามาปั้นเหมือน เห็นบ่ เห็นรูป บ่ว่าจะเป็นภาพก็ตาม เป็นสื่อให้เฮาระลึกถึง ผู้นี้เด้อ ผู้ บ่ทุกข์ ผู้บ่มีกิเลส ผู้เป็นอรหันต์ ผู้เป็นศาสดาของเฮา เฮาเคารพเพิ่น เฮามากราบไหว้เพิ่น เพื่อนอบน้อมที่จะปฏิบัติตามพระธรรม อันนี้มันก็มีพระธรรม คือหนังสือพระไตรปิฎกในนี้ล่ะ หนังสือตำรับตำรา รวมทั้งหนังสือครูบาอาจารย์ที่เขียนมา สมัยก่อนก็มีหนังสือ คู่มื้อนี่ก็ บ่ค่อยอ่านกันแล้วหนังสือ แม่นบ่ เบิ่งอยู่ YouTube เบิ่งโทรศัพท์ ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย มันก็ทันสมัยขึ้นมา สื่อสารต่างๆ มันก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้เกิดความเข้าใจได้หมดแหละ แฮงดีแหละยุคนี้ แต่คนฉลาด หรือว่าสิเข้าใจบ่หั่นน่ะ แม่นบ่ กับคำสอน กับ การอธิบายธรรมะ นี่แหละ เฮาจั่งว่ามันต้องมาพิจารณา ฟังด้วยปัญญา ฟังด้วยดี ฟังด้วยดีมันก็ได้ปัญญาว่า เฮาสิได้เคยได้ยินนั่นแหละว่า การฟังธรรม แม่นบ่ เฮาสิบ่เคยได้ยิน เมื่อเฮาได้ยินแล้วบ่เข้าใจ เฮาก็เข้าใจขึ้น นี่ละ ธรรมะในนี้ละ บ่เคยได้ยิน แม่นบ่ พอมาฟัง เอ๊ะ มันก็ฟังอีกนะ มันก็เข้าใจขึ้น เข้าใจมันก็มีความเห็น บ่หายความสงสัยแหละ บ่สงสัยแหละ เนี่ย จั่งว่ามันก็มีความเห็นถืกแหละ แม่นบ่ ความเห็นถืกหมายถึงว่าเข้าใจแม่นเรื่องบุญ ก็เห็นถืกว่า เฮาเฮ็ดมานี่มันเป็นเรื่องความงมงายก็มีเด้ มันบ่แม่นประกอบด้วยปัญญา บ่ได้เป็นไปในทางที่สิเฮ็ดเจ้าของพ้นทุกข์ได้ ยังหลงอยู่ ยังอ้อนวอนอยู่นั่นเด้ ยังอาศัยดอกไม้ธูปเทียน ยังอาศัยพิธีกรรมอันนี้ มันติดยึดติดกันอีหลี แม้แต่รับพรอยู่นี่แล้ว เห็นบ่ มารับพรก็ยังต้องอาศัยการกรวดน้ำ จริงๆ เพิ่นก็ว่ากรวดน้ำมันก็ มันบ่จำเป็น แต่ว่ามันเป็นซื่อๆ คือคล้ายๆ ว่าเฮาได้เอาน้ำหยอดลงไปแล้ว คือคล้ายๆ ว่าได้อุทิศให้ ได้ให้หั่นนะ มันคือว่ามันอาศัยการปรุงแต่งนะจิต คือบ่ได้กรวดแล้วมันคือสิบ่ได้หั่นนะ ไอ้มันบอกมันยึดเด้ ที่จริงมันได้ ได้แผ่ให้ มันบ่ต้องกรวดน้ำมันก็ได้บุญ แต่ว่า คนเนี่ยมันต้องหาอีหยังมาเฮ็ด มาปรุงแต่งนะ ให้มันกระตุ้นให้สังขารมันปรุงแต่งไปให้เกิดบุญขึ้นเรื่อยๆ นะ ถ้าบ่ได้ เห็นบ่ สังเกตเบิ่งบางคนบ่กรวดน้ำนี่ คือจั่งบ่ได้อุทิศให้ ได้กรวดแล้ว คือจั่งได้ให้ อันนี้มัน นี่แหละมันเป็นสัตว์โลกอยู่ มันยังต้องการที่สิให้ ให้เขาได้ แล้วเฮาก็ได้หั่นนะ นี่ มีตัวตน เนี่ย มันบ่เข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุของทุกข์ที่ว่า จริงๆ แล้วแผ่เมตตาหรือว่าอุทิศนี่ มันอุทิศได้ตลอด แผ่เมตตาได้ตลอด บ่โกรธบ่ฮ้ายนี่ก็แผ่เมตตาได้ แม่นบ่ มีความละวางจากการปรุงแต่ง อันนี้เพิ่นก็ว่าเมตตาหั่นล่ะ คือพรหมวิหารสี่นี่เจริญเมตตา คือมีความรักต่อกันนั่นแหละ ว่าในทางพุทธศาสนาเพิ่นก็เอาอาศัยว่าพรหมวิหารสี่นี่เป็นความรักตามภาษาโลก แต่ความรักในภาษาธรรม เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานี่ มันเป็นเรื่องของการเห็นทุกข์ เมตตากันเพราะว่าเห็นทุกข์ เจ้าทุกข์ย้อนอีหยัง ทุกข์ย้อนมีอุปาทานขันธ์ นี่เพิ่นบอกในนี้ ทางธรรม เฮาพัดทุกข์ย้อนหยังน้อ ทุกข์ย้อนบ่ได้สมหวัง ย้อนผู้ด่า ย้อนบ่ได้เห็นรูปงาม บ่ได้กินอาหารแซ่บ บ่ได้นอนหม่องสบาย เนี่ย เฮาบ่เห็นทุกข์แบบนี้ เฮาบ่เห็นทุกข์แบบธรรมนะ เฮาก็เลย ฮักกันแบบยึด เนี่ย ความรักแบบโลกนี่ฮักกันแบบหวงแบบแหน หวงแหน อาลัยอาวรณ์ ตายจากกันก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งรักก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าว่ารักในพุทธศาสนานี่รักด้วยปัญญา เมตตาด้วยปัญญา อยากให้ฮู้จักธรรมะในนี้ละ เพิ่นเมตตาเด้อ จั่งมาบอก พุทธเจ้า มีเมตตาในใดเนาะ เวียนว่ายตายเกิดมาจักภพจักชาติ บำเพ็ญบารมีมา มาสอนให้เฮาฮู้จักธรรมะ มันเฮาพัดมาวัด พัดมาอ้อนวอนเพิ่น มาขอให้เพิ่นซอย มันซอยเพิ่นเลย เพิ่นเพียงแต่มาบอก เฮาทางเฮ็ดได้นี่ เฮาสิพ้นทุกข์ ปฏิบัติธรรมนี่สิละกิเลส พ้นทุกข์ มาอ้อนวอนให้เพิ่น ซอยให้ลูกข้าน้อยฟื้นแน่ คือนางกิสาโคตมี ลูกตายก็ไปอุ้มลูกไปให้ผู้นั้นผู้นี้ ซอยรักษาลูกข้าน้อยแน่ ลูกข้าน้อยตาย เขาก็ว่าผีบ้า เห็นบ่ เฮาบ่ฮู้จักธรรมะ เฮาบ่เคยเห็นคนตายคือว่าล่ะ เด็กน้อยตาย ลูกตาย อุ้มไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ เห็นบ่ ออกอุบายให้นะ พวกคนมันยึดเด้ เห็นบ่ ยึดถือ ปัญญาพุทธเจ้านี่บ่ ปราบได้หมดแหละ ปัญญาล้ำเลิศ ผู้บำเพ็ญบารมีมา อุบายผู้ใดมาเนี่ย บ่ว่าโจร บ่ว่าปฏาจาราเนาะ หญิงบ้าอีหยัง นี่ สอนให้มีอุบาย บ่ เพิ่นฮู้จริต เพิ่นฮู้ เนี่ย ความคิดหั้นนะ ฮู้นิสัยว่าคนนี้คนบ่ เอาอุบายแนวนี้ให้สิเกิดปัญญา เห็นบ่ บ่คือกันได้คน เห็นบ่ จริตนิสัยต่างกัน บางคนก็ถืกกับคำเว้าแบบนี้ บางคนก็ต้องอาศัยอุบายธุดงค์ ใส่อุบายแบบ เนอะ ต้อง มีฤทธิ์ปราบก่อน นั้นแหละจั่งว่าเฮาต้องมาเรียนรู้ว่า เมตตาในทางธรรมหมายถึงเพื่อเฮาพ้นทุกข์จากอุปาทานขันธ์นี้ คือความรักที่แท้จริง หวังให้พ้นทุกข์ บ่แม่นความรักแบบหลง แบบ กูสิถิ่มมึงไป มึงตาย เพราะว่าผัวเมียมักกัน คือเขาตายไปแล้วเฮาก็ไห้ อันนี้เป็นความรักเจ้าของ เป็นความเห็นแก่ตัวที่ว่า สิ่งที่ฮักพลัดพรากเฮา เฮาบ่อยากพลัดพราก เนี่ย มันเป็นไปได้บ่บัดนี้ มันก็มีความเห็นแก่ตัวแหละ เฮาแสวงหาสิ่งใดมาเนี่ย มันแสวงมาด้วยความรัก ความหลง แล้วได้มาก็มายึด ของเฮา รถเฮา หมาเฮา ลูกเฮาเนี่ย บ่ ลูกตีกัน ลูกเจ้าของผิดก็อย่า ลูกมึงหั่นแหละผิด เนี่ย ก็ตีกัน พ่อแม่ก็ตีกัน เนี่ยว่าบ่ เพราะรักเข้าข้าง เพิ่นว่าอคติหั่นล่ะ ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ มันมีการลำเอียงอยู่แล้วเนาะ พ่อแม่ แม่นบ่ มีกิเลส แต่ทางธรรมเนี่ย โอ้ย บ่มีการลำเอียง มีแต่ความจริง มีแต่ความชี้ให้เห็นว่ามันทุกข์ มันยึดมั่นตัวมัน ถือมั่นตัวตนนั่นแหละ มันโง่ มันมีกิเลส ก็ทุกข์เนี่ยนั่นแหละ สิไปยึดไปมั่นหยัง สิให้บังคับผู้ใดให้ฮักเฮา มันบ่มี สิบังคับบ่ให้เขาซังเฮาก็บ่มีดอก สัตว์โลก ความหลง โง่ ความหลงในสัตว์โลก มันมีลักษณะที่มีตัวตนกันมา ถ้าเฮาบ่อยากโง่ บ่อยากทุกข์ เฮาก็ต้องเรียนรู้ ธรรมชาติของจิตเนี่ย ที่มันมีกิเลสนี่ ให้มันละกิเลส เนี่ย ทางออกจากทุกข์ ทางพ้นทุกข์ มรรคมีองค์แปดนี้ ตามคำสอนพระพุทธเจ้านี้ พุทธศาสนา วัดวาศาสนา มีไว้ให้เฮาเข้ามาศึกษาธรรมะ กฎแห่งกรรม มันก็เรียนรู้ไปแหละ ทำบุญอุทิศไป แผ่เมตตาไป มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ใจน่ะมันสำคัญกว่า ว่าสิวางใจแนวใด เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่ เฮาสิศึกษาแนวใด ว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมะ การเห็นคนดี คนบ่ดี ก็เป็นธรรมะ การถืกด่า การโกหก หลอกลวง ผู้นั้นผู้นี้ ที่เฮา บางเทื่อเฮาก็อยากไปโกงเขา ก็เป็นกิเลสเฮานี่ แม่นบ่ ฝ่ายชั่วนี่ แต่ว่าจิตใจเฮามันต้องมาฝ่ายดีซะก่อน มันจังสิภาวนาได้เด้ มันคือมันเข้าใจว่ากฎแห่งกรรม มันละเข้าใจเหตุว่า ถ้าไปโกงเขา ถ้าไปด่าเขา ขี้ตั๋วเขา โอ้ มันสิได้รับผลในนี้ เห็น เห็นบ่ คือว่าเรื่องศีลธรรมเนี่ย มันสอนกันได้อยู่ดอก แต่ว่าบางคนก็ เนี่ย เข้าใจกันอยู่ แม่นบอกว่าทำดีได้ดีก็เชื่ออยู่ แต่บางคนก็บ่เชื่อคือกันนั่นแหละ เนี่ย ระดับศีลธรรมก็ยังยากอยู่ สอนให้คนทำดีทำบุญ ถ้าเฮ็ดแล้วได้ นี่ สิเฮ็ดหั้นนะ ก็เลยต้องมีคำสอนมาล่อ เห็นบ่ พระพุทธเจ้าก็ยังล่อนันทะให้บวชนั่นล่ะ ล่อเขามาบวชว่า เจ้าได้บุญเด้อ เจ้าตายเจ้าสิไปได้นางเทพอัปสรนี่เด้ เพิ่นก็อยากได้แหละ แม่นบ่ เฮาคือกันนั่นน่ะ ก็ต้องล่อเฮ็ดพิธีกรรมต่างๆ เอาดอกไม้ธูปเทียนมา ทำพิธีกรรม คือล่อเอาเรื่อง เอาของเล่นล่อก่อน คือเด็กน้อยหั้นนะ แม่นบ่ ยังบ่เข้าใจพระธรรมคำสอนที่แท้จริง ก็เลยต้องมีเครื่องล่อ มีพิธีกรรม มีทอดกฐินเด้อ มีพิธีกรรมในนั้นในนี้ เนี่ย พามาศึกษาธรรมะแหละ โอ้ย กฐินก็แค่ผ้าผืนเดียว ให้มาสงเคราะห์พระให้เพิ่นมีใช้กันนั้น ส่วนบริวารคือเงินปัจจัยต่างๆ กันน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ว่า เฮาไปถวายกฐินแล้วก็ต้องมีเงินนำแน่แหมเนาะ เอ้า บริวาร กล้วย มะฮุ่ง อีหยังต่างๆ ไปถวายเพิ่น สงเคราะห์เพิ่น ปัจจัยสี่ต่างๆ ก็มีตามมา เนี่ย มันก็มีอุบายให้คนได้เฮ็ดบุญมาเรื่อยๆ เพราะว่าถวายแต่ผ้า ผู้นั้นก็ถวายผ้าแล้ว เฮาสิถวายหยังซะบัดนี้ เขามีเจ้าภาพแล้ว โอ้ ถวายอย่างอื่น เอ้า ก็เป็นเจ้าภาพอย่างอื่น ก็ได้บุญคือกัน มันก็เลยเกิดกิจกรรม วันนี้ผัดบ่เข้าใจแก่นหั้นนะ เข้าใจแก่นว่า เอาผ้าผืนเดียว คือผ้านี่มานุ่งห่ม สมัยครั้งพุทธกาลนะ เพิ่นไปแสวงหาผ้า แม่นบ่ ในภายในเดือนหนึ่งนี่ พระไปเอาะหาผ้า ก็ไปเก็บตามซากศพ ผ้าห่อศพนั่นล่ะ มาเย็บถัก อันนี้ เป็นขั้นบันได เห็นบ่ พระอานนท์ออกแบบ อันนี้ เป็นจีวร เป็นสบง มันได้จักผืนหนึ่ง เอามาถักเย็บให้ได้ภายในมื้อเดียวเนี่ย ตามกำหนดการกฐินนี่กะ บางวัดเพิ่นก็เฮ็ดในนั้นอยู่นะ ทางธรรมยุต เพิ่นก็สิ ผ้า ถวายผ้าขาวมา เพิ่นก็เอาผ้าขาวไปตัดเย็บ เฮ็ดเป็นสบงจีวรในภายในมื้อเดียว แล้วก็มาพินทุอธิษฐาน ใช้ให้พระที่บ่มีผ้าในวัดใช้ เพิ่นยังยึด บางที่ก็ยังยึดในประเพณี เพื่อเป็นแบบอย่างรักษาไว้ประเพณี แต่ก็บ่ได้มีปัญหา เพิ่นเฮ็ดให้เกิดรูปแบบการศึกษานำหั้นนะ แล้วก็ เนี่ย ให้คนนี่ที่ยังบ่ได้เข้าใจธรรมะเนี่ยได้เกิดบุญกุศลแน่ เห็นบ่ ดีคือกันแหละ พิธีกรรมบางอย่างก็ เห็นบ่ ก็ถิ่มหมดบ่ได้ เพราะมันมี สังคมมันก็มันมีทุกรุ่นเนาะ ทุก ความคิด ทุก มันมีเด็กน้อย คือครอบครัวละ มีเด็กน้อยมันก็ต้องมีของเล่น อันนี้มันมีวัด มันก็ต้องมีของเล่นให้โยมที่ยังบ่เข้าใจธรรมคือกันเล่น เอาดอกไม้ธูปเทียนมา พิธีกรรมเฮ็ด ก็ต้องเข้าใจเด็กน้อยนะ นี่แม่นว่า โอ้ เฮาฮู้เป็นผู้ใหญ่แล้ว โอ้ย มาก็ภาวนาอย่างเดียวตั๊ว สิไปสวดมนต์เฮ็ดหยัง พะนะ บ่เข้าใจ เห็นบ่ มีได้แม่นบ่ วัด บางวัด บ่พาสวดมนต์ บ่พาทำพิธีกรรม เจริญสติอย่างเดียว ก็ถืกต้อง บ่แม่นบ่ถืกได้ล่ะ เพิ่นเข้าใจเนาะ แต่นี่มันเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยอยู่นี่เด้ มาบัดโว้ย บ่ให้ต้องกรวดน้ำเด้อ พะนะ โอ้ ทุกข์อีกละ บ่ต้องเอามาดอกไม้นะ เอามาเฮ็ดหยัง บ่ได้อีก เห็นบ่ เนี่ย ถ้าหลักตามธรรมแล้ว เพิ่นไปหาพระพุทธเจ้า เพิ่นไปนั่งฟังธรรม แล้วก็เจริญสติ ละกิเลส ถอนอุปาทานขันธ์ นี่คือเป้าหมายที่เป็นแก่น ในคู่มื้อนี่บ่ฮู้จักแก่นมันนะ แก่น บ่ฮู้จักหลักธรรมแท้ของพระพุทธศาสนาหั่นล่ะ เฮาก็เอาตัวเปื้อมาเป็นแก่นนะ เอาแก่นไปเป็นเปื้อหั่นล่ะ เนี่ย มันก็ต้องตามลำดับ คือว่าหั่นล่ะ เห็นบ่ เรียนรู้อีหยังก็ต้องเรียนรู้ เฮาก็มาจากบุญ จากทาน จากพิธีกรรมทั้งหมดแหละ ชาวพุทธเฮา ก็คือการเรียนหนังสือหั่นล่ะ แม่นว่า โอ้โห การภาวนาแล้วสิไปบอกเขา ให้มาปฏิบัติธรรมเพียง เขายังบ่ฮู้ ยังบ่ผ่านนะ ยังบ่ผ่านการเรียนรู้อีหยัง การให้ทาน ก็ยังทานบ่เคยทาน สิมาภาวนา มันก็ โอ้ มันบ่เข้าใจได้ จั่งว่านี่ ป. 1 เห็นบ่ คือเฮาเรียนหนังสือหั่นล่ะ ไปเรียนอีหยัง ป.1 ก็คือมาเรียน ป.6 โลดแหละ มันจั่งจบโลด มันได้อยู่บ่ล่ะ แม่นบ่ มันก็บ่ได้แหละเนาะ มันก็ต้องเข้ามาก็มีให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่หัดท่องหัดเฮ็ดนี่อีหยัง กิจวัตร ข้อวัตรต่างๆ พระก็ต้องฮู้จักเฮ็ดให้มันผ่าน ต้องสวดมนต์ให้มันได้ ต้องฮู้จัก แม่นว่า โอ้ย บ่ต้องสวดมนต์ก็ได้ภาวนาแล้วเนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับการสังคมเขาเด้ ต้องสวดมนต์ ต้องทำพิธีกรรม แม่นบ่ ก็ต้องยุ่งกับเด็ก ก็ต้องสงเคราะห์กันแหละ เฮ็ดให้เกิดบุญได้ล่ะ มันก็ถิ่มบ่ได้อยู่ในสังคม สังคมแบบนี้ มันก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ แม่นบ่ เอาไปอยู่ตัวผู้เดียว บ่ต้องยุ่งกับเพิ่น ก็อีกแบบหนึ่งอะนะ แม่นบ่ บ่สวดมนต์เลย อยู่วัดผู้เดียว มันอยู่ในสังคม เฮามีหลายคน เอามาทำประชุมกัน ทำกิจกรรม ให้มันเกิดประโยชน์กัน ต่างจิตต่างใจคน บางคนก็อาศัยการสวดมนต์ ภาวนา โอ้ มันได้ดี เห็นบ่ บางคนก็บ่จำเป็น มันก็ได้หมดแหละ ถ้าว่าผู้ภาวนาเป็นก็ได้ ทั้งการทำงาน ทั้งการสวดมนต์ ทั้งการอยู่ซื่อๆ ก็ภาวนา แม่นว่าการทำงานบ่แม่นการภาวนา การนั่งสมาธิพู้นแหล้วจั่งภาวนาหลับตา อันนั้นก็เป็นอุบาย มันก็แม่นอยู่ มันก็เป็นอุบายให้จิตสงบ แต่ว่าถ้าผู้ฉลาดแล้ว เขาบ่เลือกเวลา เป็นอกาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา มีกูเมื่อไหร่ มีทุกข์เมื่อนั้นเนี่ย เพิ่นจับสติหม่องนี้ได้ เข้าใจธรรมะ เรื่องกิเลส เรื่องอุปาทานขันธ์ เพิ่นก็เลยมีสติอยู่ตลอดเวลา มันบ่เกี่ยวกับชุดเหลืองชุดขาว บ่เกี่ยวกับหญิงชายดอก มันเกี่ยวกับความโง่ที่ยึดว่าเป็นตัวเฮานี่ต่างหาก แม่นบ่ล่ะ โง่โกรธขึ้นมาก็ทุกข์แหละ พระโง่ก็ทุกข์ โกรธขึ้นมาก็ทุกข์ นั่นแหละเกี่ยวหยัง นั่นแหละคืออุปาทานขันธ์ ถ้าแม่ชีแม่พราหมณ์บ่โกรธ มีสติกับการกระทบ เห็นกิเลสในใจ บ่โกรธ เวลาเขามาด่า ก็สงบได้ บ่ทุกข์ แล้วพระเห็นหยัง โอ้ย บ่พอใจเด้ แม่ชีเห็นอันนั้น แม่พราหมณ์เห็นอันนี้ รำคาญเด้ เนี่ย ทุกข์ พระบ่ได้เบิ่งเจ้าของ บ่เห็นการปรุงแต่งสังขารในจิต หาเรื่อง อันนี้แหละตัวหาเรื่อง เห็นอยู่บ่ พอใจคือกันเด้ บ่ว่าแต่ บ่พอใจเด้ พอใจ โอ้ย อยากไปเห็นอันนั้นเด้ อยากกินอันนี้เด้ คือกันเด้ สัมผัสแล้วก็มีความหลงเสพ นี่แหละ อุปาทานขันธ์ เนี่ย จั่งว่าเฮาต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ เนี่ย นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าเด้ มันบ่ได้แม่นเรื่องไสยศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์อีหยังเฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยที่เฮาเชื่อกันมา เพราะว่าบางเทื่อมันก็นั่นแหละ มันเฮ็ดไปในที่ว่าเรื่องเจ้าปู่เจ้าตาเฮ็ดให้เฮาเจ็บเฮาป่วยเนาะ มันมีมาเรื่องผีเนี่ย มีความเชื่อมาว่าเฮ็ดแนวนี้เนี่ยผิดผีผิดเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ ไปเฮ็ดหยังหม่องนั้นหม่องนี้ล่ะ ฝรั่งเขาคือบ่ได้เห็นเป็นหยังซั่น เขาบ่ได้เชื่อผีบัด เขาคือบ่ได้ เจ็บได้ป่วยกัน เฮาบัดเชื่อเฮาแล้วก็คือยังเจ็บยังป่วย มันบ่ได้เกี่ยวเลย เห็นบ่ คือบ่ได้จน เขาคือแฮงรวยนะ แล้วมันต้องมองให้รอบ อันนี้บัดเชื่อแต่เฉพาะความเห็นเจ้าของ ดักดานกันมาอยู่ บ่ได้เปิดใจเปิดปัญญา เนี่ย ว่าฟังธรรมะนี่มันต้องเปิดใจ พิจารณาความโง่ความหลงมาเนี่ย เอา มันผิดพลาด มันเลี้ยวกันมาทุกคนนั่นล่ะ บ่มีดอกคนบ่เลี้ยว บ่มีดอกคนบ่โง่อะนะ อันฉลาดมันก็บ่มาเกิดดอก มันก็บ่ทุกข์ดอก มันก็บ่ไห้ดอก มันเพื่อบ่ไห้แน่นี่ เกิดมาก็ไห้ละ เห็นบ่ ไห้แหละ มันโง่ มันเป็น ตัวตนอยู่ มันทุกข์ ผู้ฉลาดคือพระอรหันต์เพิ่นแหละ คว้าเป็นด็อกเตอร์ เป็นหมอ เป็นครู คือจั่งตาสวดเสียเดียวอยู่นักการเมืองกันนะ ฉลาดแนวใดอะ ยังทุกข์อยู่ ยังแบกปืนฆ่ากันอยู่ ประธานาธิบดี สงครามกันอยู่ สิไปว่าเขาดีแนวใด อันใดดี อันใดที่ควรบูชา อันใดที่ควรศรัทธาซะนะ แม่นบ่ พุทธเจ้าสอนให้เฮาฉลาด สอนให้เฮาพิจารณา เพิ่นบ่ได้แม่นมาสอนให้เชื่ออีได้ สอนให้เฮาพิจารณาว่าอันนี้แหละสินำมาซึ่งความสุข เมื่อทุกคนได้มาร่วมกัน แล้วก็มีศีลมีธรรมร่วมกัน สังคมมันเป็นสุข สังคมวัด มีศีลมีธรรมก็เป็นสุข สังคมวัดพระบ่ดี แม่ชีบ่ดีก็ฮ้ายกัน แม่นบ่ พระกับชีฮ้ายกัน มึงเอากับข้าวมาแช่ตู้เย็นกูเฮ็ดหยัง กูซื้อมา พระก็ฮ้ายชี มีคือกันนั่นแหละ เห็นบ่ มันตัวตนของกู สังคมบ่มีศีล แม่นว่ามาอยู่วัดแล้วสิเป็นสุข เห็นบ่ บ่ฮู้จักธรรม ถ้าอยู่บ้านมีศีลธรรม ครอบครัวมีศีลธรรม เว้าจากันม่วน แบบว่าช่วยเหลือแบ่งปันกัน ก็มีสุขแหละ นั่นแหละ บ้านก็เป็นวัด วัดก็เป็นนรกไป มีแต่พระเปรต พระชีเนี่ย ชีเปรตเนี่ย พระเปรตอยู่ในวัด มันมีแต่ความโลภ ความโกรธกัน มีชุดเหลืองสิซอยให้ขึ้นสวรรค์ได้ ความดีนี่แหละซอยให้ขึ้นสวรรค์ มีนั้นผ้าเหลือง ลูกชายบวช โอ้ย ได้จูงข้าน้อยขึ้นสวรรค์ละ มันมีแต่เมียนแหละ เพิ่นจูงก็คือเพิ่นดึงจิตดึงใจให้เฮามาวัด ลูกมาอยู่วัดแล้ว โอ้ย ไปจังหัน พระหำก็น่า ไปใส่บาตรก็น่า เห็นบ่ พ่อแม่ตาย เห็นบ่ เขาก็ได้ทำบุญทำทานอุทิศให้ ก็ได้ทำบุญ บางคนบ่เคยเลย บ่ พ่อแม่ตายจั่งเข้าวัดเทื่อหนึ่ง แล้วพอเฮ็ดงานศพแล้วก็แล้วเลยบัดนี้ นี่แหละจั่งเฮาบ่เข้าใจในบุญในการกระทำ ต่างๆ ในพุทธศาสนา เฮาก็เลยบ่มีความศรัทธา แม่นบ่ ว่าศรัทธาบ่ตั้งมั่นนั่นแหละ ศรัทธาก็บ่ประกอบด้วยปัญญา มันก็เลยบ่ได้ค่อยได้ประโยชน์ บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของฉลาด ยังทุกข์อยู่ เข้าวัดมาก็ยังทุกข์ เพราะยังบ่เข้าใจกรรม บ่เข้าใจธรรมะ เฮ็ดบุญมาตึกๆ เทื่อก็ยังทุกข์ เห็นบ่ เนี่ย มันต้องภาวนาได้ มันจั่งบ่ทุกข์ ถ้าภาวนา มันเผชิญกับเหตุการณ์เนี่ย มันก็ซื่อๆ อยู่แหละ เพิ่นสิมาทุบจนกระดูกแตกก็บ่ได้ฮ้ายได้โกรธเขา เห็นบ่ โมคคัลลานะ เพิ่นสิมาด่าองคุลิมาลบิณฑบาต ลาวก็เฉย มันธรรมดาแล้วเนาะ กูก็เคยโสในโลกก็ธรรมดา เขาด่า กูเป็นขี้ยา กูเป็นขี้เหล้า กูไปบิณฑบาตก็บัก ขี้เหล้า บักขี้ยา ก็ธรรมดาแหละ สิไปโกรธเขาหยัง เนี่ย เพราะเขาก็มีตัวตน ก็มีกิเลส มื้อนี้เฮามาละกิเลส เฮาก็ยังมีตัวตนแหละ อย่าไปโกรธเขาแหละ ก็สบายใจตัว ฮู้จักธรรมะ ทำบุญมันจักตึกเทื่อมันก็ มันบ่มีความภาวนา มันก็ทุกข์ ยึดบุญไป บุญคือบ่ซอย บ่เฮ็ดแล้วบุญ ไปๆ มาๆ ก็เซาเฮ็ดบุญจ้อย ก็เลยบ่ได้บุญแล้วบัดนี้ เห็นพระมีดีก็ โอ๊ย บ่เฮ็ดแล้วบุญ แล้วมันเกี่ยวหยังกับพระผู้นั้น พระผู้นี้ มันเกี่ยวหยังกับเจ้า เจ้าเฮ็ดบุญเจ้าก็ได้บุญ มันเกี่ยวหยังกับพระโสผู้นั้น กับแม่ชีโสผู้นั้น แม่นบ่ พระ เจ้าเฮ็ดโสเขาก็ตกนรกแหละเนาะ เฮาเฮ็ดดีเฮาก็ขึ้นสวรรค์ แม่นว่าเอาใส่พระโสแล้วบ่เฮ็ดบุญ มันก็โง่ได้คนเนาะ มันเกี่ยวหยังกับเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดดีก็ได้ดีไปเลย พุทธเจ้าสอนนี่ โอ้ย พระบ่ดี บ่ไปเฮ็ดละ บ่เข้าวัดละ ว่า มันมีความคิดแนวใดบ่จักคือกันคนเนี่ย จั่งว่าสื่อต่างๆ กับประโคมเดียวนะ ให้มีความเห็นในนี้เด้อ เจ้าเด้อ พระมีดีอย่าไปวัดเด้อนะ ประโคมกันนะ อันนี้แหละส่งเสริมให้ขวางเขานะ เจ้าของบ่เฮ็ดดีแล้วไปขวางเขา เขาสิเฮ็ดดี มันก็มีแม่นแหละ คนที่ส่งเสริม เนี่ย คนมีความฉลาดเขามีแต่ส่งเสริมให้คนเข้าวัดทำดี